Umi, pa montus deka tenan mai setarji. Ni iyo ba setarji. Kombi ra gola dula. Iyo, coba, coba, coba kan, mai, mai, mai. Kombi ra gola dula. Mama, mama, mama. Mai ka te opu nahu ma patu sempor we. Patu wali si. Ni patu Mbojo ni. Soalnya nahu kene patu-patu Mbojo. De iyo patu coba si. Nakere. Ingin maju kae, ma rugi nggahi to ragi. Fou, fou, fou nggahi Tofi. Di mana, di mana nggahi la Muna. Da wara di rawi e nggahi la Rewo. Batu nuntu rewo, koko ke kode nggahi la Koki. Tiwara one anae nggahi ina nggomi. Ajo rae nggahi Paji. E maju mpanga bau nggahi pasar pinga. Ranu ra sala Rani. Tahu kan? Ede patu nggahi mu ro, weki ne'e mu lu'u lomba ni. Ede juara satu nahu we. Iyo, ba juara satu patu mandede re kere ede. Pantun wara, ganteng wara. Ede o paru lo ka asan. Eh, kalau lampa-lampa pes tadi. Iya, kopi. Pokoknya nahu ngena nggomi pea sambia, ede pi inti. Eh, iyo ra, aina ngango. Lao ra. Lokas paku di saru. Eh, tes semboge pancing eh. Paku di re. Paku kai ke re. Sambore nenti re. Longko paku kai re. Sambore ede. Sambore romo, dongko paku kai re. Sambore ede Paji. Setengah made ku tua na ndake. Com to bate sambore. Ma ba mo ke sambore ke betu tampe tere. Ala, ala. De sambore romo kai paku kai re. Au ncau si, sakete Paji. Taho pala pesawe ke. Lala, lala, lo au ke kai de re. Lala, lala. Eh, tu pendatang kare. Manggi jar mai la Rani. Weh. Telpon, kok. Cou wali ma teki mai HP ake de? Rani. Oh, Rani. Rani, baru tau mai telpon ke re. Rani. Kai lila kai ina Rani kande. Ai, mama dah hantar kena noi. Bale jar peke karoto ro peke kakato na lao telpon ana dou ake doho de. Eh, boha taho ra ana dou da ca'u ba nahu ake re. Sarusa ka nahu di ana dou Tonggorisa ake. Halo. Mai sayang, om pantek ngena nggomi e. Daha udi, ah, udi ina mete, tenang. Moda pa karingu mada ina nggomi re. Au si nggahi mu re? Tinggi pu tira-tira mu nggomi re. Ra coco ra hambu nahu re. Mu ne'e eda rawi nahu nggomi. Ku hade ka nahu, ku hade ka nahu. Aina mai hako ra hanu kontu ana nahu nggomi. Totara se doke. Kare ku asa ita ke camer tiram lalo coma kapi si. Ai kandede di mada rido e. Calon rido mada ke. Ti hope ku nahu karido nggomi dou Tonggorisa. Wancuku sarusa ku nahu. Tiwara nuntu sarusa. Ngge'e pa kapoda mada weha ana ita dole padi. Doro ra moti na'e ka, di lampa dompo, sore rake ka ana ita dou Dompu. Baju au nahu take dei. Aru ku deri mbanhau. Ede mpa di bade mu. Aina nggahi ndede inae. Tiwa'u ma karada ganteng rido e. Ti ne'eku karido nggomi bune tanda rade. Aina nggahi kandede ina. Pea re mada telpon wali ita re. Wa'u si la Rani re. Nuntu tolo lao ndai re. Ina ede tinggi pu tira-tira mu nggomi telpon nahu. Nahu ke ko sir nggahi re. Are a poda ede mpa di bade mu nggomi. Nahu ti ca'u ku dou, ti ca'u poda ku dou na. Ede mpa di bade mu nggomi doho dou na. Maklum ana nahu ke di kataho ku. Laina di sembarang ku na ede. Ede mpa di bade mu. Tenang ina. Wara piti salome aka paha mada ana ita ni ngango. Tiwa'u kandede mana e, ba tiwa'u ba amba salome aka dei, paha kai mu ana nahu re. Ede mpa di bade mu. Ana nahu re dou ma are. Eh, tiwa'u mu dua nahu ba nggomi, tiwa'u mu dua mena karondo ade diwu, dua mu karondo na made pa sarunde na, lenga e, lenga Tonggorisa e.